Kila au gone mai Nadrau. Au mutu tu ga i Tagitagi, Tavua. Au dau taleitaka ga na vakarorogo sere na Bula FM, naba dua ena sere. E wananavu na Bula FM e Nausori. Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu William Manisau, au turaga ni Nailaga mai Ba. Au dau taleitaka vakalevu na vakarorogo tiko na Bula FM. Na yacaqu Amelia, au marama ni Rakiraki, au dau taleitaka na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Vakadeitaki na nodra sa leqa e rauta ni 21 na lewe ni vanua ni oti na ravu ni cagilaba o Winston. Oqo e dua na cagilaba kaukauwa duadua me ravu ena noda vanua. Oqo na itukutuku e vakadeitaka na valenivolavola ni tabana ni leqa tubukoso ena noda vanua, ka ra se vaqarai tiko ga ena gauna oqo e lewe va tale. Ia ena gauna oqo rauta ni 8438 na lewe ni vanua era se tiko ga ena veivanua ni vakaruru eso ena noda vanua. Ena levu ni vakacaca e laurai ni vakayacora o Winston, sa nanuma kina o Bainimarama me ra sogo na veikoronivuli oqori. Ia ena veikoronivuli ka sega soti sara ni vakacacani, e gadrevi me sa na tekivutaki tale ena Moniti mai oqo na vuli. Veivakasalataki o Bainimarama ni gadrevi me da na veivuketaka vata na nodra vakalesui na luveda ki vuli ena kena gauna totolo duadua. Sa vakayacora tiko na matanitu na veika e rawa ni vakayacora me baleta na kena vakatotolotaki na vuli, vaka kina na vakatorocaketaki ni vanua me vakayacori kina. Vakacacani sara vakaca na ikelekele ni waqa e Nabouwalu, ka vakaleqa tale ga na nodra veitosoyaki na wekada e Viti Levu ki Vanua Levu. Sega wale ga ni kelekele ni waqa, me vaka ni ra vakacacani tale ga na duru ni cina, ka raramusumusu tale ga na veivunikau era tei e bati ni gaunisala. Tukuna o Sekove Lutunatabua, e dua na lewe ni vanua e Nabouwalu, ni sa vakaleqai na nodratou ivurevure ni kakana, ka sega tu ni kila ena gauna oqo se me vakania vakacava na nona vuvale. Ra sa tekivu vakasokumuni tale tiko ga na veitukutuku eso mai na veivanua, me vaka ni sa tekivu vakadrodroi tale na wa ni veivosaki. Ena kena vakayacori na veitalanoa kei na Radio Tarana mai Niusiladi, mai na valenivolavola ni mata ni Niusiladi ena noda vanua, e vakaraitaka kina ni sa soli e 50,000 na dola me baleta wale ga na veivuke gadrevi vakatotolo, kei na dua tale na 170,000 na dola e vagolei ki na kakana kei na veika e gadrevi sara tu ga ena gauna oqo. Solia tale ga o Niusiladi na misini vakatokai na Defence Force Orion me vakayacori kina na vakadidike mai maliwa lala. Ia veivuke tale ga o Australia ena kena vakarautaki e 5 na milioni na dola ena vuku ni veivuke vei ira era sotava na leqa. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.